Dan Lalit, nou pe trouve ki Bérenger avek Ramgoolam inn vinn ansam pou espes vann nou seki nou apel enn toxic bundle. Dimoun pou rapel ki bann labank, kan zot inn fer enn gran kriz finansie depi 2007, li ti akoz zot ti pe vann enn bann assets kole ansam dan enn parsel anpwazone. Andan ti ena bann zafer bien danzere. Me nou, nou krwar ki sa lalians ki zot inn fer, li enn toxic bundle. Kifer nou servi sa lexpresion la? Parski zot pe dir nou enn kote, li enn zafer ki pou tir sistem best loser, ena boukou dimoun an faver tir best loser. Lot kote, pa pou bizin, par exanp, met enn kominote, enn sa kat kominote lor nomination paper, sa osi li enn bon zafer. Boukou dimoun an faver reprezantasion proporsionel, sa osi li ena bann argiman bien inportan an faver proporsionel. Me an mem tan, dan sa bundle la, ena lefet ki ena enn deziem repiblik. Seki zot pe apel enn deziem repiblik, ek sa ena boukou danze. So premie danze, se tou bann kriz ki pou gagne ant MMM ek Travayis, e nou deza fini gagne zot on-off, lager, pa lager, se pa dans ansam, se pa separe. Tou sa bann kriz la, zot nepli pou zis politik. Zot pou vinn bann kriz o nivo Leta. Bann kriz konstan ek initil o nivo Leta. Deziem problem ki pou ena avek sa lalians la, se, koumadir, enn li pou 5 an, enn li pou 7 an. E sa 5 an la, li pou zis tan 1 an selman, ki si zot gagn zot trwa kar, ki sa osi an dout, si zot reysi sanz konstitision, li pou res zis 4 an pou premie minis. Me prezidan, kan li, li fer eleksion, ek si sa per Ramgoolam avek Katari eli, ek pa, par exanp, Sir Anerood avek Duval, nou pa kone, oubien de lezot dimoun, si zot eli, lerla, touzour nou pou ena zot ki la apre prosenn eleksion, kot nou pa kone kisannla pou eli. La, nou pou gagn tou bann problem koabitasion ki abitie gagn dan Lafrans, me isi, li pou boukou pli grav. Me petet pli grav ankor, ek sa enn zafer ki Lalit ena boukou traka lor la. Sirtou dan enn moman kot pe sey tir best loser pou introdir enn zafer anpwazone koumsa, nou trouv bien danzere. Ou kone kan Paul Bérenger dir koumsa, ki pe fer sa lalians MMM Travayis, li pou asir linite nasional. Li pe dir li dan enn kod, pou enn kod espes enn, mo pa kone ki lot fason pou dir li, ki li enn lalians kominal. Savedir enn lider reprezant enn kominote plis, lot lider reprezant lot kominote plis, samem zot vinn ansam linite nasional. E dayer, kan zot ti pe koz nimero trwa, zot pa ti koz bann vre nimero trwa, kouma Arvin Boolell oubien Bachoo enn kote, oubien se pa Ganoo oubien Steve Obeegadoo lot kote, non. Nou tann bann dimoun ki swa enn swa lot lor enn baz kominal. Savedir, kan ena sa bann kriz ant parti, ki vinn bann kriz etatik, an mem tan zot osi ena enn fondman kominal. Me sa li danzere net, ek li enpe kouma enn institision ki nou trouv amenn boukou dezord dan bann pei kouma dan Liban. Asterla, sipoze nou anvi apre tir sa ek sanz sa konstitision, parski li pe amenn boukou danze, me li pou fini vinn difisil. Parski nou remarke ki kan nou met proporsionel, enn de bann zafer li fer, se li bien difisil lerla pou gagn trwa kar, e bizin trwa kar pou amann konstitision. Alor, dan Lalit, nou dir li enn toxic bundle. Nou bizin fer tou pou prepar enn gran lafors, enn mouvman pou kontrol sa nouvo gouvernman ki riske vinn o pouvwar, ek san ki nou tom dan vot pou sa lopozision otour MSM, Parti Morisien, PMSD, avek bann lezot. Nou dir nou bizin ena kreasion enn mouvman pou challenge sa sistem politik ki asterla, dousman, dousman, inn vinn ase danzere. An mem tan, li enn pouritir, an mem tan, li ena sa toxic bundle, ek an mem tan, sa bann lalians la, zot pe evre ouvertman pou sistem kapitalis e pou bann kapitalis. Alor, nou dimann tou dimoun ralie, mobilize, reflesi, zwenn ansam ek Lalit. Nou servi sa eleksion la pou devlop enn pouvwar an deor parlman.